Academy join lou a direct local ho ga pe le le chu kei gel dan va hahsa thim inte. Khat le ni jong chu um thei inte na. Kisep doh chu hung hahsa inte. Athang pia chu academy a chu chance tam jo. I-League player amu hi baisa ta a amu am ole hahsa ta a amu am. Ga kisei le phone jong hi hapta khat le khun Sunday ham khat bou se ka mu na jiu um chu. Phone jong kichang behseh lou hita, chapang se nai ta i sim jing u. Football hita chu jingkah nilhah ta training jong ni veve ka nei ji ven na. Tua i professional lai le khat veve ang khat bou hi a hung anuk tan na. Academy chu thil learning process na. Mangku in ipi dia Rajasthan United a dalha hitam. Club dang a hi offer hoi jo, Gokulam a chu offer hoi jo na. Tua le thil apha jo, ama dinga career apha jo, amu jeh a dalha hinte. Kuki nam min choi sang dia, zalai a lhen do cheng, phei phung song a da vei i hi ve. Vanei khompi chu sut hung, bangin lungkharin, purute, bolna vang khua ngai cheng sen, tom pan jing de na yau jing oi. Okay, kipa umin, tuni chana phat pha ipi masapen Pathen thangvah in um hen lang. Tin le tunia Eagles ahilou le kihoulimpi diu hi le sopipa Gogo, tu le tua hi I-League Rajasthan United a kichim ahi in. Ahe khat sa jong tamtah i um diu ka tahsan in tin le helou jong i um nalai diu ka tahsan na, sir pa masapen lim na. Ahi kichibai tin. Tin le tobang nangho boi tah nahi ding chu ka tahsan in, ajeh chu nangho off season a jong hi ipi tam insung mi ta tu le be a hung khom nom jong um ding. Le ipi tam hung kimupi nom jong hung tam mama ding ka tahsan na. Boi sa sa tobang phat nin su ong jeh in achunga kipa thu kan sei hen lang. Tin le sir pa masapen hin nangma kiphonlhahna hung kinei masapen hin lang na. Okay. Na umna na veng tin le sei thei thei na. Sei le chun. Kei ka min chu hi le Seigoulun Khongsai hi in. Tu le tua hi Tuibong District Headquarter a ka um in. Te ka current club hi le Rajasthan United FC hi. He nu he pa jong tin le. Ka nu le ka pa, ka pa min hi le Seikholen Khongsai, ka nu min hi Chinlam Khongsai. Ucha. Ucha hi numei li pasal thum ka hi u. Nge kipa umin chu chu ama self introduction hung hi po din tin tin le chi jani hapta ti di tan tin na cha chu Q and A neo khat kana post in chu chu hi chang si hin dong ka tin tin le apoimo ipi tam khat a hap be thei ma jong le neo khat khat hap be tin na. Tabang ding chun um in lang tin le. Amasapen a hi Goji kitin ken kan doh nom chu hi le Rajasthan United ahi iti nana pan ham na, nana pan dan. Rajasthan United nana hung lut dan, ti dan dan te. Chi Rajasthan ka join masang a hi Sudeva ahi mama kan kichim in na. Chia contract bia chu Rajasthan te nei sign wala chu ka lut pei pei. Okay. Mamin Thang Haokip ahi in academy player hilou a I-League or ISL pehdoh na ding chance ipi tobang um em? Chi nan sei masat thei dem. Academy join khel khel ti nan. Join khel khel lou a I-League ham ISL ham pehdoh thei ding dan na. Chi chu keima min ipi gel ding ham bang ka he pan na. Keima gel dan ahi. Academy um vang chu poimo ka sa na. Ajeh chu academy step by step, ajeh chu chapang lang youth league ta ol ol a khangtou in na. Vale scouting jong hoi in. Tu khang a chu min academy jong i hau tauvin na. He lang hi le gamdang khat khat jong chi ngai ta point. Football for Change, PLL ti an youth league ho pe tauvin. Chu chu pera ko ol ol lai tau. Scouting hoi in chu pera ko min ei la, min ei la le na. Chu poimo kasah in. Tua academy join lou a, direct local a ga pe le le chu kei gel dan va hahsa thim inte. Khat le ni jong chu um thei inte. Kisep doh chu hung hahsa inte. Athang pia chu academy a chu chance tam jo na. Okay, chule football career sepna dinga hi kum 24 han jep tam ipi ti em? Football career a dinga na. Kum 24. 24. Pi sei banga chu ahan jong kati nom pon na. Ajeh chu thil hi ima jouse jong hi luck jong um in na. Khat chu chapang ta academy a pe da hung graduate mina chu pe doh khel khel jong um pon na. Eiho lah jong mi um in. Academy um lou a kum 24, 25 ti a min jong ga kiphah da tan tin. Tua hi pe to hin na. Chapang chu um mo poi na. Lungneo lou dia. Thatupna khat a chu Pathen hi pumai pang le, ma jouse lampi. Akumin jong chu potho nan tin na, apuhna ting jong um tho nan tin. Ti tau te na. Pautinsei Khongsai, I-League player amu hi baisa ta a amu am ole, hahsa ta a amu am. Ahahsa na ipi ham or baisa ta a iti amu am. Na mu dan ti diam I-League chan na hung thun thei dan. Chi luck jong hin na. A bei poi na. Thing thing kisei le a bei poi si so kiong. Nge wa pada insung ni te kidal ha. Academy a genthei ta ni kikhosa hin. Si genthei thu dan pa so football player jong si he su ke diwin. Kol le vai la a kiuma ei mi jong anom behseh lou na. Tu kha ngai mi academy chapang ei mi tam ta vin. Hoi le pai jong ho vin. Ei khang te ka kisei han na jong hi pon na. Ei kong lai cha. Ei tai ga kigopi di, kigopi le le di jong um behseh hin. Aha e kati nom e ji chu a training mong mong hin na. Academy mong mong a chu. Kei kum nadi sa chu Sudeva hi. Graduate ka hin. Academy um lai chu ga kisei le. Phone jong hi hapta khat le khun Sunday ham khat bou se ka mu na ji um cha. Phone jong kichang behseh lou ta chapang se nai ta hi sin jing. Football hi ta chu jingkah nilhah ta training jong ni ve ve ka nei ji ve na. Tua professional line le kha ve ve ka bol he hung an lok tan na. Academy chu thil learning process na. Thil learn lai ta in thil bol se jong le kon so ni pho. Ibol jouse a ha in na. So khel khel chu hi lou a ba le asum le pai lang hi le ji chu. Sat a ga pe jong ka hi hi in na. Ji a chu. Thil gentheina tampi ka tu in, chilai Pathen lungset a hung tai. Chi chan hung ge ki ba. Aha. Kipa me. Chule Thangboi Lin kitin a salary ijat ham het nom um e. Salary ho ye ka sei kha hin na. Aha. But le min jong sei di jong ka tahsan behseh hin chi. Iti sei diam. Ka sei da jing ni. Chu chu mi hin sto banga a ga het thei de vin. Ipi ta. Kiva, kiva. Ni kiva na thei han. Kiva na thei han, insung mi tin sila na va jo thei ve. Chu chu ka sei. Okay. Tin le, Thanglen Hau Baite kin. Mangku to a relationship hon ahung kipat. Chomcha hin sei sa ahung kipat dan hon na. Keini kigopna hi asot tan na. Ipi football ji mama hin ji chu football ngai le chi chi kiu min. Hung kipat na hi tile sot tho tan ipi chat ham vang chu kihe pan na. Hung kigop la ngai in la ka kigop ka kigop hung in ban. Professional club ba ka go um khom hung in. Ban ne ka um khom khom ka um khom khom le ta chu. Ka kigop doh pei pei. Mangku in ipi dia Rajasthan United adalha hitam. Club dang a hi offer hoi jo, Gokulam a chu offer hoi jo na. Thil apha jo. Ama ding a career apha jo, amu ji adalha inte. Athum na na. Tu chung public ground a Dynamic te to a kichep niu va achai langa referee pa decision la chu iti na gelem hin sei o. Chivang chu ka sei nom in na. Ajo je mi, akilal chim ta chun kimo lo ha ni na. Apia da chu, iti sa, ijo nom va je chu. Decision referee hung chu, ei lo lo kigop mai thei, amo decision, referee decision hung chu, ka respect in na. Jong la pia da chu, ilo han je chu, thil ei lo lo kigel jong hin tin, chu part of football in na. So, amo decision ima chi jong chu, ipi ham ima ka sei nom poi na. Min apha bol chu apha hi jing in. Be kijo in tin kha be kila le. Chula. Mi decision chan chan chu ei thu jong um ta pon na. Ramos Haokip, bro, kol numei hon non Christian ahoi ahoi khat le eiho Vahsi lou vum tah chanu khu kilhen in kiti le hoi chu khu akilhen dem. Vahsi ka kilhen de. Big fans. Vahsi best. Big fans Gou Kuki, keep shining ati na. Thank you. Tingneikim Hekim, hoilai ho nahi ham, Messi, Neymar or Ronaldo? Ji ajou va chun hoilai ho nahi ham pen chu asei jou tan na. Messi, Neymar or Ronaldo? Kei chu Ronaldo kahi na. Ronaldo kahi jing e pura. Okay. Ti chu ajih jong an dong pon sei da pon na tin na. Ajou khat le. Kinel na gom kit mai te. Lamgou Lal Haokip, U Go nadong ma nei ijat hin sei o. Nadong ma nei ijat ham hin sei o. Mo chu. Mo chu sei da personal hi tan na. Sei da pon na tin chu, Seiboi Kuki na. Bro, kichem khat nahi na jal in thu khat kan doh nom e, football lengpa Pele min tah hin sei o. Chevang chu player hi jong lang ka he poi. I'm sorry. Go hung macha jing o, kahin kisonpi lheh jing e Ngam SK na. Ting le. Ken kan doh nom chu hile, hoilai khu ho ham and kum ijat hi tam chi na kum hi sei thei am? 24 kahi e. Okay. Jan hi chu ka birthday in 25 ka lhing in. Tu chung Tijol nom a na kichep toh, ZFC a na kichep a, kichep a lunglhai nam het nom a um e. Chulai local tournament pen chu dia. Ha hi di chu. Yeah. Ka lunglhai a. Ajeh chu management lang hon ei treat dan hon na. Ka lunglhai se le, a football khel khel chu kisa hile. Ajeh chu ball i pe le min ipi ti treat am na. Chi a poimo ka sign. ZFC le, phaten ei treat uvin. Jol nom le, phaten ei treat uvin na. Ka kipah in ka lunglhai se le. Chongneo SK na, ka het kha mi hilou vangin, i nampiu na choi sang in, kahin kithangatpi lheh jing e bro. Ken kahin doh nom chu, I-League player Khaiminthang khu na het em? Khaiminthang chu tua hi, I-League a pat a ISL a to hi tan. He ka loi ho hi na. Chule kum ijat hi tam chule GF na nei em, chu hi sei thei em, sei thei lou le ka skip thei e. Ka nei poi. In langa hoilai khu ho nahi ham chi sei chai tan. Leiset na hi koi ho hi na ngaisang a, chule koi ho hi na vetda pen ham, na ngaisan pen le na vetda pen ti dan e. Mi hin dan a hi ang. I vet ta. Mi chu i vetda chi jong um ya. Itobang mi ho i vetda, itobang mi ho ngaisang ham na. Mi ka ngaisang chu, mi ngailu na, kihong phal, lungthim silou. Ti di jing. Mi vetda ti chong chu sei nung behseh hin na. Mi khat chu, pi di sa dia mi bang in, a mi li vetlou kimo lunghan han khat mi ma ma chan. So, I P A su si P yang le na. Khat i vet le kimo lunghan na. So, um da lou in di ma so chu. I sei da jing u te na. Ti chu. Mi phalou toh kikeh lou de. Chule. Ka kipah e, keima Chongneo SK from somewhere in Kuki land ati. Robin na, ken kan doh nom pen chu dongma na nei tam chi na sei chai tan a. Ball peh a hi na sei nom am? Sei nom lou pi. Kuki Stan Official akitin. Ball peh hi a journey a hah dan le a bai dan hin sei o. A jo a chu a hah dan sei, a bai dan jong um mai thei, a bai dan chu na sei thei. A bai dan hi kisei le Pathen lungset a na peh doh leu. Ti chu a bai pen hi jing. Ti chu sum a tam in na. Ban le fame na. Fame chu mi a de de lou um in na. Ti chu eima personal life hi tan na. Jong le. Nopsela, iti sei diam, football peh le, ajeh chu i lunglutna khat in na, na toh gim gim a, ga kibol jong ima hung in. Na thanopna ball na kichip in, ba le, training na chil le na thanom, ba le, professional na lut di di le, training ima jouse hi nangma khut a kingam in na. Academy a tabang, academy a struggle dan ka sei in, na chi nung hi jong le, kot so, pi dia na chi lom, a du dai khat di so. Chi strict a strict so. Tua professional chu le, tua chi langa i um u tabang hi jing. Training a ga chi, meeting na ga chi. Chi, a wo football a chu na bol thei hi jong le, performance na pi lou le, nangma lang si hi jing na. Chi chu lifestyle chu nom e na. Okay. Eima kiven thim ngai ta. Ajay Manchong, local tournament a match money na mu tam pen ijat ham, koi ten na pi ham chi, koi ten na pi ham chu na sei nom lou va jong le kho pun na. Na mu tam pen khat chu lhangpi khat na, na sei thei le. Sang sagi la, tia. Okay. Sang sagi la chu tam pen na. Nanao Sitlhou te, my brother, aban teng Kuki United FC a hin pan hoi ta in hin la leu. Chun kipa um lheh ding, lheh. Kipa um lheh. Tu chung NSF a i ga pan u kipa um lheh in. Ka vet dan in themkhat a bol thei jep ho in jong Kuki min in hung pang thei leu chun kipapi um lheh in ti. Chule nam choi sang khat jong i hi diu ahin ati. Kuki United. Tu masanga NSF a ga pe pen chu. Tua i kha, sopipa PR7 ho, Paulin la ho na pan na chu na. Ipi a question chu na ga A question jong hi jep lo chu na ngai dan na sei ni ta cha. A ban ting Kuki United FC hin pan hoi ta in la leu hin na. Ati dan hi chu, ma chan na. Kuki min a pan thei chan, pang thei leu chun, kipa um nam hi choi ti. Nam choi sang khat jong hi. Lamkai hon phat office hon pe di hia, lamkai hon nan tep le pi dia ki da diam na. Pan na thei then ki pang na ten nam min hi de. SK27, na loi pa Samkang pa ta vlog hin bol kit no, tu sei ho ko na. Tu la kum khom ta lo ji va he, ki su tu kha lo hin, ki le pha le, khat ve vang chu kan bol kit dum le na. Ji chu YouTuber ta ta ki lo na, khala na, chip le le, ki lo loi. Ipi um ham, ipi, sa su sa ki la. Mo bol bol ve. Kuki joi neo na, Gou, na mel jong hoi sel sel in, na kichep jong vet nom a um in, ISL kichep na thei ding chance na nei lo ham. Kan nei na, tin lang se in tuin ka contract hi June chan hin, June hi hung bai le, tua tin kan nei ti jong len hin kho chu sei thei. Ka thin kho da ka pi do he che. June a na contract kichai a le cha pa na chu ISL chu na lut thei ding tin ka bang he na. June chan bou tai. Hang next year na. Hangsing 16 na kitin, Yamal or Dembele. Na choose ti dan. Ani a game hung hi chom chi hin na. Yamal jong ka dei jong le Dembele vang jo ka prefer jo. Ti jong ka hin. Sleepy Board Games kitin, bro, Tuibung quarter a na um ham chu le kum ijat ni tam chi. Answer mai mai to na ne. Kum 25 chan hi chang ka thing chan in, nge, Tuibung district headquarter a um kaya. Yes, Lalboi Haokip, tua hi koi club a na kichep di ham, tua hi koi club a na kichep di ham, atin. Ka club hi, ka sei banga chu ka contract hi, kum kit June chan khu hin na. Chi sung sese chu Rajasthan a ka um de jing. Hichi sunga chu extend ho jong na bol thei nalai chu na. Bol thei di a hi jong le, kei tua ka lunggel hi pot din na chi. Okay. Chi hi jing. CR7 or Messi koi fans nei hiam chi sei chai tan, Ronaldo he o. David Lopeng, go ka het khel lo le Spain a na ga kichep khai. Nge, ka na chi khai. Na ga kichep kha le Spain dunga opportunity na, hoi deu chance um lo ham, na hung kile chu ISL dung club ho a offer na mu lo ham, Spain a kon na hung kile na career neo khat hin sei o ati. Okay. Chi langa chu sei lang na. tui thum lo ham ti dan he cha e. Chi under 19 a ka na chi na Spain a chu. Ka ga chia hi Tercera ka ga kum in na. Tercera ti le La Liga, Segunda A, B, Tercera kitin Spanish third division hin na. Professional chat a hin na. Professional ka ti le Segunda A le B chu La Liga to ki khin na base in na. Tercera chu la nui chat hin. Chi lai chu chi club a chi CD Olympic club a ka ga um hin. Chi ne ko in se sa Na se tan, di dan se di. Chi lai ka ga um a hi first team a hi promotion ka ga mun na. Ka ga um in, ei vang a ha dan chu kei position CDM a ka kichip in. Kei position a kichim pa hi FC Barcelona a ni kichim kha den na. Kum a mai 33 lang e pa da retire di kun pa da hung kisu a lai chu kichim in. Ei vang chu ho ding a chu kei ka mit ta ka hin ho ding a kichai le, ka kichip khom pi la ding a chi pa hi tu chan a hi a hoi pen a ka koi in na. It's a very extraordinary even a mo chu. Amin jong hin sei tu. Amin chu Rueda na. Jose Rueda kiti na. FC Barcelona to Bengaluru, ISL Bengaluru ho to Barcelona te friendly ga nei va chu mo an ama captain na nui ho in na. Chi chan a chu ho in ama chu ka pha na, ama chu a dam mo jong le Spanish ho ma ma khat um kit na. Kei dinga kichip a hahsat dan chu ka sei hin. A hoi thei dan chu. Ka ga chia bench khat ve ham ni ve ham ka ga mu chi chu. Kei chief a lip pen hi jing in na. Jing jing kisei la chi chu. A ha mo mong in na. A training o, ei o langa i kichip le rondo so to nai ni mo la, mo langa ko training very serious na. Rondo so pe ap te one pass tik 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 ki taka na. Te hoi sela bol ki mo la do thei si lo. So, a hoi mong mong ven na. Chance um lo ham i ti le, chance chu COVID lai tah hin na. Pathen lungset in coach pau chun na. Coach pau le director pau chun ei dei ve lungset in. Next season le na um den le match themkhat beh namu ding ati un na. Themkhat jong chu kipah um e tan na. Achu la ji chu ei va lang banga na kichep chep jing ding ti jong min na hi cha cha le se na. Themkhat ga kichep thei jong le very big achieve. That Tercera dinga chu chomkhat ga kichep thei jong le ali ali ding na. Kipapi kiti se ding. Ei le jong ki kipa ding ki na. Tua COVID lai tah hung hin COVID Spain hi, het khel lo le Spain hi hung kipat nai. Thu ha bui jing ma mai na, dukan hoi ma hung kikha pon, delivery ngen changa thil hung tha tho ji hoi sela kitum. Chi dum league jong hung ki cancel kit na. Tercera league jong hung ki cancel in. Ji chu case tam val ta. Chi ji a chu kei hi ka loi Luncha kiti kha dai um in na. Ka hung kile khom ven. Chilanga, ka hung kile masang chu offer ka nei na. Kerala Blaster ho ka nei. Jamshedpur na. China thei ni chai ISL a ka nei. Kei lunggel a chu, kile jong le ipi, chilanga ki kichep. Ka first priority chu Spain a um dan ding na, thi chu vang chu league ho bei le chu, in lang chomkhat kichen lang ei lo le. Ki kile jong le ipi kho ham. ISL a offer ki nei na. Chilanga ki um tak tak ti. Kei kile to hin ta jong keu. Kei agent pan jong ta jong sei na. Ka kile, ka Delhi ka hung lhung in na. Delhi ka hung lhung a hi agent pan in ai ka in a ka keu vin da Blaster ta in na. Chile ma jong si, su fel di um lai ta hi. Sudeva nei pa. Ama hi, kisei le, ka mit mu sa nung jong ai pon. Ama hin ka career hi chan kha dai tai. Kite ha pi, kite le lunghang in ten na. Ama thase jong sa dia di. Ka nei va pa da in sin hin na. Academy a i ma jong si free na. Ka chile ka va ne na, i ma jong si free. Spain hung cha ma nei pui. Chia chu ma hin club, Blaster te ko ma chu. CEO pau te diam. Ka ki ho ben. Ken ka nei va pa da ka hin sin hin na. Tua ja thei di pa da ken kum khat kum ni di hin jong ni ti la. Hita chu, Sudeva kum um pe pe le, hita ni kum um pe pe kha. Okay, kipa men. Lenboi Kuki football ana pe lo hile chun ipi na bol dem. Ma bol hi nge ke. Thase la, thase la. ISL team ho a kona offer or chance um kha nai lo ham bro tin chi na sei chai chi ta lo na. Chi tu le mang chu ka kichep pe da na nge. Au um ji thau na na. Sei jong le. Ka release clause hi 30 lakhs hin chi. 30 lakhs chu club in. Pi te 30 lakhs te chu player hi i bol du hoi mong mong lo le na. Min mo cho nung lo hin na. Agent through a pi te lakh nga lakh som ha pia chu ga lut thei ti te 30 lakhs chu ko man pi cha be se lo na. Chi ai ko contract hi bei le i ma jong si free na. Ka chi chi na chu i ma jong si free dia chi a chi po ma ti de. Hin hua lolhin na dinga poimo na sa pen pen hin sei o. Lolhin na di ipi lam pi, i ma lam jong si ai Pathen het ngai na. Ban le. Chu Pathen het ngai, chu chu ai jing a. Okay. Oh, okay, tin season khat ijat na pe u ham chi sei tai. 20 lakhs lhing jou am. Ai li hua vang jong lhing poi na. Season khat a na. Hung ha pan jing o bro Go Kuki ti. Kipa um e, bro. Season kit ding Rajasthan United a na um na lai ding ham or na dalha ding hitam chi sei chai tan. Who would you start, bench, sell, Kante, Rodri, Busquets. Busquets na. Busquets, ti de. Kante, Rodri, Busquets na. Khat bou se ka start thei di ham. Start na, khat a na pat de dan. Sell na. Ah, ni. Thum ba chu a khoi chi. Khat, Busquets na. Bale Kante bench, Rodri ka ju de. Build your perfect footballer na. Left foot, right foot, speed, strength, skill. Ta chi khat pe nan sei masat pen dam. Left le left ai. Left ti chu. Left foot. Left foot ai na. Messi. Right foot. Ronaldo na. Speed. Speed a hi. Koi tam thou koi la ke la ding. Mbappe. Mbappe, Mbappe hung hi jing ni da. Strength. Strength a hi koi ke Casemiro. Skill. Neymar. Passing. Passing a hi koi ke la ding ga ge leng ya. Ka dei tam behseh. Mo kimo seisei le. Choi na, ka than nung choi ji chu, football lang in kan mok sei nung nung ji lo. Passing chu na. Passing hi tu a khanga sei de mi la ton nung ka sei the. Tu khanga chun sei le chun na. Nia khat kep det je. Khat passing hi khat. Pedri na. Barcelona. Pedri. Dribbling. Dribbling tu khanga dribbling ko yang kamu behseh hi na. Winger ho ni. Yamal hi jing ta ta. Shooting a na. Shooting a hi. Ya, ki geling ya. Dei, dei na, ni lau ko. Microphone ni lang sing. Ki gel ta. Harry Kane na. Harry Kane na. Ipa min. Jangkholal Haokip. Ji na dream team jong hi, ji lai hin ken ka ga et nom in na, so le, sei. Dream team. Kei kichim na dei la le, club mo mang ka dei mo mang. Club khat na dei na. United nang, jeng ya. Nang jong, example a chu, ni kikoi thei na. A position jong ju ya, sei ti le chun. United. Manchester United na. Kei kikoi di. A position ho jong hom to tang. Na dei dei na. Example a chu. Dream team ti le na. Player dei. United a kei lut di ho. United chu na dream team khat chu ta ya na. Ta chu player chu koi koi na koi diam na. Example a chu midfield a, strike a, ken le koi, defense. Ei mi lang ho ka koi diam. Ei mi ho ki tep sa diu United a. Ei mi tia khan koi lang na. Khat. United a chu ipi diu, ipi ong ki se be dia na tua. A um cheng cheng khu hi jing lo dia, kei ka lut be le hi jing kho la. Ti chu hi sin hin lo na. Ka la lo a, kei ka pang le hi jing kho la. Ei mi tia jong chu thukat i tan tin ai le western langa chu sem di ta le chun na. Chu hi ka sip de le a ji chu. Club ti de club ai. A United a, hi a na, a ba le, a current player ho jo si ka ja pe pe de jing. Okay. Chen chun hin tin Jangkholal Haokip na. Ball na pe na sum, na sum lo ho hi nangma kimanchah na kham bou hi na lai ham. Ai le insunga jong ne le cha cho na ho a jong. Insunga jong kimanchah kham hi na. A he lo mo. Insunga na. Josia hi jing. Ka kiva na hi te. Haoneo Kuki Official, who is your favorite Kuki footballer? Ipi a? Kuki, favorite, Kuki a na. Footballer. Koi ka lhen di ham o. Kuki sunga na. A ji chu, a min nei ti le, min nei jong a, i um so so den na. Mi chu, a min nei me na chu ka ga lhen chu na hi na. Ka mit ta ka ga bo. PR7 Leonardo, ti. Leonardo, bro, ane ke ba do. Nang ka lhen diam. Jalan nan mo gari na. Khat Boithang ta de ya. U Boithang na. Tua ma hi i chan i ti ta. Mai he khilo le retire ta le kilo. I chim ta lo na. Nge che hung ma cha jing o my brother ti. Kipa me. Go, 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 Kuki chapa. Bro, sot ta gollhang hin khu mang o. Jat dang dam dang te he thei khat hung hi te te yo. Kuki nam hin choi sang o. And support. From Moreh Kukiland, ati. Kipa me, sotpi man deu a gollhang hin kona. Deu ma jong nei po ve. Satneo Haokip ipi bol a YouTube ma na thip chet he tam. Bol di ka het ta lou je he. Kichai dial na. Mohit kitin gal lama um ka hi go na. Na neo lai lim photo tam ta keiho koma um e, nangin nei het ta lou mai thei. I neo lai a, i na kikhen u ahi tan, ati na het kham. Mohit kiti. Mohit. Ko, gal lama Mohit chu. I kha, i che min hi, amo ji ji jong mai thei na. Kei ka neo lai a, a sei banga chu gal lam langa hi na, mi ka het behseh ta pa min na. Min kute chun, ei henan te na, kan chapang behseh a mi. Ka het lou tampi um e na. Mo sa na di, ka sei na ngai pan. Alal Haokip, channel a kiti North East Club hin sign o ati. North East Club chu khat via, offer in a bol u hin na. Ai sala penalty lo. In a bol win, agreement lunglhai deal na. Kin tu na um lau jia na ki sign off khai. Okay. Jangkhothang Haokip, Bijang a na na chen kha ham chule, na dongma nu min het nom o me, my brother. Chu sei thei len sei lang na. Bijang a na na chen kha ham. Bijang a ka cheng kha poi vang, Bijang ko ka loi tam in na, tam jo ka lhat hin na. Na dong ma nu min he nu mu min. Dong ma ka nei poi bro. Okay. Ijang chu Q&A chu hin na. Ting le ipi tam tunia, ipi tam ki holim pi ding tia kan tep na hi aji pen hi. YouTube chu ken ka run le ka run lou, sum le pai ka mu lou pa chu kho ka sa pon na. Tua khang tha tam ta hi football langa lunglut jong tam ta um chu. Hi chu chu nang ho a kona hi tosot na ai lou le nang ho chun ipi tam advice themcha khat na pi lou va le chun amaho hi ipi tam a lhun na diu khat lhung lou ti ong hi tam ta um ti jai na. Na hi, hi to bang platform hi, ke ong gel kho ta kan gel hin tin na. Chu nang jong nen het pi lang tin le question neo khat kan bol be nom in na. I khat na neo lai a hi i chana hi football na na lunglut am na. Chi hi, story to bang a nan sei thei jong le nang ma thu thu. Kan neo lai. Nge nam. Ka lunglut mong mong ya na, football vang chu. Chu sei lou hi len, neo a pat ai ka lekha sim bui lou a, ball ka pe he na. Ti tua khang tha ho ka til sin a jong ahi hin. Ball na lunglut leo, piti sei dem, lekha to, tu langa ki kop thei na. Lekha jong chu ka dal pe na jong ahi hin. Keima story a ka ki sei le. Ball hi, final exam ti ho jing a final jong ka pi le tunia sun le ha sim loi tai sun hand sport ho na. Kap neo cha cha tai. Thil hang na sun, sun di lhom ke ke. Ka ga ki chip ji na ka hung ji bu ka ni ji ka le chi ke ji ta kha liu liu na. Ta ball ka pe na. Ka lunglut mong mong na jing ama le. Ka school ke na jong mol ka thu jin ji chu ama ji hin na. Exam la hi a pi dia teacher ho bang lo chun ground a mi an che ji na. Ke ji lo jing le mol ki thu jin. Tu pe hin ka ti lo ham tia, ki pe tho tho na, ki ne hi chana chu ki pang hin. Ji chu, i lunglut na khat chu, phatia i chi pe le na. Ki lo hling he ka ti nu me ji chu. Pathen het puma, bale, eima hard work ana, bale, discipline ni la cha thil hoi se lai ki ti ma, i chi pe le chun na. Ki lung, i pe te se, na question chu, ka lunglut dan pa chu na. Chi chana chu ka hi ta chu ka chi pe hin jing ya. Lunglut te, a sei di dan jong, thusei jong ka thim hi en, lunglut di ti la chu, ka ni ba pa dai ta, ball ta, suni lhum a jan, suni ta ka pe jan bo, he ka pe lo ni. Lekha la i chan na na sim do manam to. Kei 9 exam final ka pi hi ana. Chia chu ka chi do pe pe ya. Haryana langa chong ka ka ya, ba na tuition hoi tai. Ka bol le le ana. Tai ka pe. Tai. Lekha sim lou jeh a ball pe ai lou le career kha chu lekha sim lou jeh a hahsatna chan hi um do tho vai ni ke lam na het do. Lekha sim lou jeh a. Lekha sim lou jeh ti leng na. Nan chu 9 ham 10 ham chan chu na sim chu. Chu 9, 10 chan na sim chu a hlin zo lou na um am na. Ipi ti am chi football pe kha dinga chu lekha sim ho jong hi ngai ham na. A ngai e ka ti na num chu ipi ti sei le lekha khel khel chu ei point na. Football na lunga na lunglut ta hi le, nin ku ten na support di jong chu a pha in na. A ji chu kei Pathen lungset in ka nu le ka pa, ka nu jong hi ha support in na, ka pa in, ka u te hoi ben, ei ha support ben. Chi midang family chu ka he poi na, keima story a chu, kei ku ten ni ta ei sot u hin na. Ba, chi chu kei ku ten chu ki pa tu ka seng na. Ba le, midang dinga ka ga sei num chai le, lekha chu het jong a ngai ka sa hi. Football a chu hoi se lai ki chip numa professional chana ni la cha hon na the ding ai chi pi le. Pia lekha chu poimo lo pia ka ti dam pa chu. Chi chu hoi se chi pi hen lang na. Aten pi hen lang line ki la hen lang la le bol the the na. Ti din aten ni gun se da ni to a chi pi di le na. Chu te hin e vanga chi pi ta lo lo lekha jong bui pi ket lo ai ti le ipi an le pha le pi ang. Pi bol thei chom deu na. Chu kan lo na. Lekha jong chu poimo ve ve ka sa di chu. Gam dang a i um pha le sa pau na. English mi to communication poimo na. So thil khat. No le jong chu neo khat poimo na. Chu chu ka sei. Insung mi ten an to sot dan an sei na. I chana an to sot no vam na. Chi neo khat nan. Ke ji keng ko te chun ki sei le, 100% na. Ta ei to sot jing na. Okay. Nge nang chu ai le an to sot um ta chu na insung mi chun an to sot no ya. Mi kha kha chu tu la ya anu le pa ten jong a ja an um lo na. A bol pe ding a phal lo. Lekha jo kya simin. Bol pe na kivahna ding nan pe do pon na te na. Kivahna thei in pe do jo pon, kivahna thei poi ti ho to bang hi inu le pa te kam pa wa pon a hi. A to sot lo tam pi um hin na. Chu hi i to bang advice ti dam na na sei pi nom mo. Advice ka pi nom chule nu le pa te koma i cha te u hi a football pe a lunglut uva a bol thei na leo lungset in support u te ji chu. Na chate mama hi na nung va diu chu. Chi chu ka sei nom mai bou. I chana kivahna thei ham ti jong chu neo khat nan collaborate, jam nan clarify thei na. Sum hi football career hi sao pon na. Nole ilo sung si sia chu sum hi a hoi na. Ji chun a ching thei pa pa chu a ching thei hi jing na. Bang loi chu go thang lai num sa nai ta thil mang le leo mi. Cha kivahna thei ti di le i chana kivahna thei ham ti chu le nopsela kivahna thei hi jing na. A sei ve di dan jong ka he chom he na. Chi choi le nu le pa te hi tan a le nau te ho hi ga vet kit na le chun nu le pan a ja da ji a career ding khat jong chu lhung jo lo ti ho mai na. Chi a lunglut nu va hi a le na nu le pa ja da jong le bol te te na ti nu mam na. Chi chapang ho ding in na. Neo khat advice to. Nu le pan support lo ti ho na. Ka sei banga chu support leo na dei sa hi ji chu. Mihem chu football khel khel hi hi ana. Em khat in nei a. I chi pi num le. I support um le i ong ki than. For example a ti story a chu. Bol pe ka than um a. Ei inkoten ei support kit lo. Ba le i lung na. Te lo to i than um na khat a min i support le ki khang tul tul in na. Chi a chu. Nu le pa ho hi tulai mi ka lo ho jong tampi ka hen na. Ei sa nga thim ta na tam. Ei vanga inkoten support lo le kha jo. Ai khat sa nung jia. Le kha bo se chu da pom sim sa le a chi hi jong ta ma ta na. Ka inkoten chi bol pi lo tin. Mi jo si chu ka sei na hi na. Mi um da lo in na. Ka si chu mi hi bang lo hin. Bol pe ki than ma te mi a hin ko a ju le sa ki chim pa chu football ja pa te hi na ji. Football lang hi ki sei la a phat na khat chu dai in na dai hi poi mo chu. Ni la cha la ngai mi ki khang thi men na ji ja hi. A si pang chu football pe ja chu football a lunglut ta hi la chu a chi pi le. A hin ko ki sim pa te na. Ki dai chi. Chi chu hi jing. Ni chu na lunglut tan na. Ni chu panga chu na neo va pana chu na lunglut ta cha ai le. Insung ha sat jia. Bol na pe na ding chan na pe lhung lo kha ai lo le na chi nan op na ai lo le kichep nop na na kichep thei lo. Bol but man ding na nei lo jia ai lo le gen thei val jia na. Ai lo le jersey bang na ni kicho jo lo ni ti hoi na na tu kha tho am nang. Ei ka neo va pa dai pe thelo si dai. Min a sei le a life story sei le a gen thei na ngen chang na. A sei ji vin. Ti hong chu ka gen thei na. Jong le. Min a sa ti hong chu ka hi po ve. Ka nu le ka pa ku inkoten i lungsim mong mong na. Sum hu lai la ong le pi bi ka het ta po jong. Ka dei chan na. Ei tu ei bol pi jing ve. Academy nga na hung lut dan jong hi sei ta ngo na neo khat. Academy hi Chilanga nine ka sim kum chu hin na. Chilanga 2013, 2014 hi tan na. Kei JCT tua Usei Milen na ama graduate na. He khin lo le. Ama na um na chu JCT chu lai chu lut dinga kan um hin. Lai ka loi khat to hin chi dinga ka um hong na. Sempu kiti na ma chu keu ve ho ma ma hin. Ka loi ma to hin JCT lut dinga ka um hong ama a u pa na um na. Um mi min kiti khat um hin ama chun ama through a hi line la pi nga JCT lut dinga ka um nga gamdang Punjab kana jot hong. Punjab jot na dinga hi Delhi a hi chama ka kiban pa leo JCT a trial cho hong bui le len na. A kichi thei ta pon. Delhi a hi club hon trial ho bol le leo na. A kichim le le jin to West Brom Premier League club West Brom in trial an bol in. Chilai mi nga selection di hin. Mi ka tam tho Nehru Stadium a kona. Mi zat a. Ei kilo le mi tam mong mong na. Chilai chu Pathen lungset a chu selection ka gamu kha. Ka gamu kha le West Brom a chu jersey jong pina lai ve na. Player a signature ka nun poi pina lai. Chilai mi nga selection a chu ka ga jao khan Pathen lungset a. Chia ka ga jao ji a chu Delhi League na. Delhi League jong hilo. Chapang la ngai na. Delhi Youth League ti ana um in na. Chia club khat in ei ko in Wi-Fi kitin na. Youth Football International na. Mo chan ei ko in Celtic a coach khat na hin na. Foreigner one player lui khat. Ma chu cha USA ambassador a khong ji a na. Ma chan ka kichep an mo do a lai chu i te ho club ai hong kichim in tia ei ko a na. Lai chu ka ga um kha. Ka ga um. Academy chat jong hilo. Chu residential jong hilo na. Ei ko nun Delhi a um in ama koma chu ka base a, ka chu training ta base a ta. Cho chu na zone ka gen thei no chu na. Detail a ka sin pa. Kei na gen thei in. Then ka chi ji. Chulai chu training a kabol jeh a kahung kile jeh sum jong umlou na. Chulai chu kakichep jeh a bale Sunday every weekend a match sung jin chua chu kakichep kakichep le. Sudeva hi hung kihong hin na. Kahet khel lou le 2014 ma ba, 15 ma ba. Chi Sudeva hung kiphut doh in tin. Tua, keiho ka coach pau chu. An la got ta chu. An la got. Sudeva chu second division direct a, I-League second division a tup pai u na. Chi ka coach pau hi an la u le. Ama chun ei puilut pai pai a lai chu. Sudeva chu academy chu kan pai pai. Chu ya kha lut dan chu na. Tua a first pen a academy a na lut na chu sum le pai hi ichan a lut nam na. Sum le pai hi na. Mi um in na. Player khat chu chi na performance chi hoi le 70 percent sum chi na khat de tia um. Pathen lungset in na. 100 percent scholarship kan na mo. Sum sen lou na. Tai academy a chu ma jouse aman pudoh piu. Trial hi ijat vei um ji ham, academy a na um sung uva chu. Trial hi academy lutna di Sudeva chu le coach pa through a ka lut hi tan na. Chulai a Youth Football International ka chi na ding a chu. Youth Football International West Brom ka ga chi a chu trial hi ni thum ni li vel ka pe a. Ti khat be kimu jing ei ko. Selection hi hahsa tho kam. Selection hahsa tho. Vang jong hin na. I kichim a, kichim a i khat jong chu trial a vang nei lou jeh a mu lou na. Ti jong hi. Kei chu a ga thim jong ka hin, Pathen lungset ka chan e ka ti nom. A hoi chi pen ho ko so so na vet ji wei dem. Kei lou mi chu um chu la, i ong kot si le, chapang khat kichim le, i ha khat le, i mit la khat um na. Ba um chu. Nang ni jong la chun khat ga kichim chu. Nang na dei dei, kei ong ka dei dei. A chom chom na, nang khat hoi na sa ding che che. So ho, head coach pa thu thu na. La owner on a dei dei te, kei la a jing u, ka het khel lou le na. Bia kipa men, i chi chu, i pi tam academic langa kipan nom. A jova, neo khat, i sei, Q and A jong chu na um tan na. Academic a lut lou va, i pi tam ISL ho, a lou le, I-League ho, pe doh thei dan hi, lampi um am, i chan a hahsa am ti hi, neo khat na. Chi jong poimo te. Amin ga kisi la ka jol pa na. Gogo Hangsing chan ne na hen dia na. Tua ISL a pe hin na. Amang chu ka het khel le academy a um lou hin na. Ba, chi chu ka sei na ama ko na jong ko. Thil tampi lan thei hin na. Chi chu, FC Zalen hua ma Bengaluru hua ga um na. Academy product ga um khel khel e. Chu. Tua ba da highest level a tin na. Chi um thil ye hi mo um poi ka tin no me. Okay. ISL to I-League jong hi i chan a kikhem na, kikhet na jong hi. A kikhi chu ti le tu khang a vang a kikhi hoi se le na. A player vang chu Indian chu i ong ISL a loi ong tampi. Kikhi lou na, a ga um pai le i ong chu khulang hai ga kichi. Ki te, ki ti le le na. I jong le hoi sela a kikhi a ka ti ni chu salary na. Sum lampang hi na. Tai tai um jing hi na. Pu ti dia bang chu. Ban le foreigner ho jong na. Mi class thei na, ISL a ko. Okay. A kikhi na tam a tam hi. Professional ta ball hin pe doh ding kiti chun i to banga i pi tam diet jong chu a jo chun na sei na diet ho hin tin le kham na thei lang na. Sikhar a hin tin le talap a hin na. Pi chu hi i to bang banga i pi tam ki koi doh ngai ham na ti ho jong hi Choi na. Hoi sela ki tang se dia jeng ke, ki sela sikhar ti a bom cha jong hoi lou. Thil lou han an se na chin in ga la pe ki chung ka tham lou jeng na. Ki chu choi hoi sela pe mang de jeng ka ti nu me si chu. Ani ho chu ni nan te na kichim khan ni le. A kichim ho ani jong ho min na. In langa hoi player team ta ta na choi ni tama tamin choi avoid de jing na. Ta sei thei pen chu choi bol hi ven na. Khang tha hong ka ti khum na choi tong kha hi ven ka ti. I chan ai ta sa dia effect no Chi ki on. Ni I chim kha hi na cha. Ta sa chu a pe pe ra effect lou de na. Jong le na kichim sop nung le. Chi ol ol an. Kum 30 na kichim na thei pa chu 25 an retire thei na. Choi. Okay. Tua hi masanga hi i to bang to gun gun na ni. Tua hi takira. Tua hi ka loi ho hi Rajasthan te tua Goa min Super Cup pe diu na. Kei ka chi pon. Owner pa ko mai tua Kolkata League te, Kolkata hi, Kolkata te football khang to na ding ai. Bengal Super League na. Bengal Super League am Super Cup am ke he chi, a bol go doing chi. Ka ga kichi go. November to December di hi ana. Che ga kiu mi ten Super Cup hi ka chi gut le. Chalanga hi PTS Stadium kium phat hen lang. Aji chu Super Cup hi thing thing kisei le club hi serious be se lo hena. Training jong chalanga hi pi tho. Midang hin one month langa chu one month before a chu training pat u tan. Kio club chu Indian League hi abui se su ja chu. PTS Stadium player jong ko lo na. Tai ka thang de do hin ko de leo. Chu group hong ka kio ho jing min na. PT diam te decision AIFF a ko na ima. Final decision um thelo ja club owner pang chen hoi sila sen na. Super Cup chi pe phat phat u tin na. Abani chiu te te. Cha ken owner pa hi direct a ka kio pin. Sir, Super Cup chu ta training a su sa um lo le na. Chilanga kei Super hi Kolkata Bengal Super League chan na. Sem khat, sem kilo the jong le ga kilong ka tin na, chang khat gom ki tin ba le. League a kipat de le, direct in hung join ka ti le. Eh, nang thu thu he na. Chilang chu um de jong le vanga. League a kipat de le chu direct an hung join pe pe de ha ti a chi. January date 6. Date January date 6 homa sa club hi kanung jut te te ngai na. Tua November, December hi phat ei piu ti dia. Okay. Kipa min na. Tile chi question hi mi tamtah konin kana jachin ata ham a lhem ham ti vang chu ka pon na. Ei North East mi thinglhang mi te hi evitam langa ga kichim do dinga ho evitam kot so hun ei de ai de the ve ti ho to bang hi mi tamtah kamap kun kana jain na. Chi ata mong hinam i ti ham chi chi ki ka. Chi chu kyong ka sei thei lo chala aji chu amo aga umo chu ko chana de jong hi mai thei. Yong chu de de lo mi chu person ko chung chu ka het ka sei thei lo chu chu hi na ji sa. I tu lo chu thil ka mu thei num ji hi ana. Dei chu hat i sa thei mai thei chu. Hat kol ho ta te dinga chu na. He banga chu sei banga chu min hinge mi tu sei hong chu di nan te na. I dei thei na ve. I zo ki sei diam na. Dei thei na ve hi jong le. Mi kot zo si chu aji chu academy ke academy kum la ka senior coach pau ye ko lo khat amin ki sei la nal pon ma chu ei lam ho vet nung ket lo chu. Chung do um kit na. Northeast player ho hi PT Stadium ei khat promote num lo ama a Delhi mi ho bo se kol ho bo se chu a sot kit na ti a. Mi lo lo chi pan ei lang mi ho de poi ticket abang abang chen ei lang mi ho de kit na. Chi tai thil mi hem chu na ki sei te lo khat hi tai ma khat hi tai mi dai ki khat le len tin na. Chi khat lang bo se aga pan ni jong chu ka sei ni ana. He ti ma ka sei. Adi di. Om na khat kol khat chen Delhi mi ma ma bo cha dei. North East mi dei kit lo ti ho jong mai na. Ei vang chu a lhang pi khat sei ding a chu ei ho lang ho chu na. Min ei lungset thei chu. Ei vang a ei ho le ei ho ei kisu. PT Stadium ei ho le ei ho mi lungset thei lo aga ki um kha ji ham na. Discipline na. Choi i lhasam ji u. Discipline i lhasam ji u tin le. Ipi tam fame ti diam jong hi na nei tho ta na Kuki sunga na ho hi aji chu mi vet ton thei ti khat na hi na chung va hi chi a hahsat na i chan um am fame nei ti diam khat. Example a chu mi chun japi dunga na da va jong le na um dan jo si chan copy ding i ta chu. Alo le mi chun an vet pen alo le ami na chan vet pen na hung hi mai te chi a hahsat na i to bang bang um. Chi a hahsat jong ka support na. Aji chu mi khe kha lo jong chu i hopi la phatia ka hopi thei na. Ban le hahsat na kiti le thil mi khat i sei khel na. Alo le ball i ga pia i ga lo han le lung to nge hi chana ki chim ta na. Cho hi na. Cho hi min he chim ji hin. Ban le tu chung tournament ka pe va hung sa min alo hang tama tamin na. Nang chu va. Ani ngai sei si na. Mi ki ki het ji tho hin na. Cho chu part of life hin na. Kho jong ka sa di hin. Ha song ha sa jong ka sa poi. Cho hin na. Ban le thil mi mi na chu khat ve khala na numum na. Bang hi hahsa ji na. Mi la ki mo bol thei thei ji lo. Close friend mo mang hi lo le na. Cho hi. Cho la public la thil la hi de de ki bol thei ji lo. Ka ti. Chi ji ei chu min ka ganin ka ki phau sai ka ti na jong hi pan aji chu ki sei thei ji lo na. Ka biang jong chi langa ka hung le gari a loi kho ta ka hung su la. Ka hung la ka hung sa thei le. Sa ka chapang kha ri ka min ta in ko na. A si u lu khong sai ne nam i ten hung do ham na ti. Um da lo hi na cho ta bang hi. Chi ji a chu. Chi li public a hi na. Them khat i chi thei le a pha pen na. Ei vang chu inum le ki ngoi inum num ki bol ta ve te chu. A si bol lo pha le na. Cho chu kho ka sa poi cho vang chu. Okay, Kuki sunga hi i football langa hi i chana hi i khan to vam nang mu dan a na. I khang to ve ka ti nu me na. Tu khang a tu khang tu nai chala di dia ki sai le. Football for Change in PLL in na, Youth League na. Tua khangthah ball professional hung lut di keima mudan a tam diu ya. CPZM te le academy na. PLL ho hin na. Football for Change ho te. Ajeh chu, amahon line a an sip. So, chu. Football for Change hung vele chun, Mohun Bagan a chapang na. Koi ham, kamu mu jing na. YouTube account hon nei, ka ve pi jing na. A koi chan ham ka pe, e ve le, ei mi um ta so. Ba le, Morris ha jong ho, ei mi wa na, chapang ta. Professional line a jui na, a route na, ta chi pi ta ma ta mi ta. To, kei ho ki ta le, kei, go hang sing ho na, video ki sei le. A chom ki koi le. Tu langa khang ho hi, kei ho khang sa na hi na, player professional tam hi, hung ki sem do ta ma tam dia. A PLL jong tu chunga youth league hon pe ta na. Choi, ajeh chu ki expose ta jong min, scouting tam ta na. Player te hung ki la liu. Tampi khang to mong mong ve na. Chi, lamkai ho na. Chi, kipa thu ka sei na, lamkai ho jong kipa thu ka sei na na. Lamkai effort hin pi na. Effort hin pia, hi chana hin bui pia, chapang ngai lu na, mi tam in na. So, mo cha kipa thu ka sei ajeh chu. Amo thil bol hin nam ma ma, nam pi, choi sanga hung pan tho tho diu na. Chi a chu. A line a chi pi hi tam mong mong ta vin chi. Maybe after two, three years le na. ISL, I-League na, tam pi hin um diu ya. Hi chana pan la be ding a dei um mam chil. A hung khan to be na ding ai. Amo chu le, lamkai lang ho te, min opportunity hi chana pi le na, player ho chu, amon ki he ta vin te na, football chu, pi de, ga hil jong chu, tu khan, mi, min na ki chi sa du la sei. Iba ka til ho na nom chu na. Discipline, Pathen na. Pathen he ding, discipline he ding, work hard na. Ba le mi la um chan na. Kot so lung i ti ho le ham na. Chu, choi ki he ngai na. Choi le, ki khan to jing e. Official ta game tam ta na kichep dei tan na, ipi tam na goal so na, na win nia, na kipa na pen khat nan sei ke jam. Chi na win niu ba na kipa tan na. Ki san kia na kipa ham, na kipa na ji jong che na. Ka kipa na ji hi, ka kipa na ji ka ti ni. Ka kipa na pen hi, khat hi dia. Tu chang last season a che na. Last season in. Goal jo na chu Pathen lungset na. Tam pen ni ni ki kham jong le. Tu chunga Rajasthan a ka loipa hi, ka kihouto nga ke hung lut in na, Mangku chana hung lut in. Ka first match chu hi Kashmir hin, Kashmir a ka kichep le wan. Dei i lunggel ka kichep ka flop ve na. Ka la lo cha, ka la lo tin. Coach pa jong hin, i kine pi nau to hin, ka lunggel training a ka performance piu to ka match a kichep ve kitu ta lo cha. Ei tha gam keu na Kashmir ten home ground. Ajeh chu, a weather momo jong ha momo hin, a vat na tho liu in, chana ho. Mi ga go jo di ho, ha sa thin le na, chi te ho. Puna ta ko mu cho. Puna ta ko mu, chi, coach pang lo, a lung hello jing na. Ban le pi ti di ham ti a lunggel kinei ta so, hung kichep sa hi le na. Ti ho. Chi, hung kichep ai, Punjab a ka kichep ben. Punjab ka kichep vai. Kan jo vin na. Lung thi dia ko mu cho. Jing match jong le. Professional i hi vang a chu i lung hi i mindset pa hi na. Mi jo le i lung thi di di. Chula. Chut ni khat ni ni lang la ji na, ke di di. Chi kan jo. Namdhari te to kan kichep na. Ka second match chu chi chu. Pathen lungset a kan jo chi chun. Vibe jo sen khel he na. Chi ka jo niu chu ka kipa pen na. Ka loipa jong goal khan khum in na ji sa. Ama dinga jong, a hung lut tha na pen pen kot so ta sa. Ke chu an um sa ka hin. Ama dinga chu chance na. Kichep na thei ni di. Ajeh chu amaho dinga chu amaho kichep na position ko winger striker ko goal he jing na. Goal ni lo le. Ti men kichep kha jong goal khum thei lo ti dia. Goal an nei in ka kipa pi na. Ka kha hin sa ra cha. Ka kipa pi ban le. Keo lung thi dia gam hi chan traveling ka hung bol va ka hung jo kit u na. Ko so lung hai chi ni chi. Chi ni khel a jo ka kipa na pen in pia. Chi jo, okay, khu ke lo jo, dressing room a jo ka ngol jing u na. Ko la ji jo pho ka ha ni eval na ka first ni su jo. Okay. Nge kipa min na. Tin le personal lang neo khat hin dong ka tin na. Ji tai ne tiang jong hi tan tin, last question lang jong hi tan tin. Ji dinga hi numei itobang na dei am na? Ji dinga hi, nang hi le kei hi le, ikiba su ke du na, Pathen hi mi sung ngailu theina cho, thei dei su ke du. Kei ang chi su ka dei ha. Pathen. Mel lang. Mel lang jong hi, piti ka sai diam. Piti ka sai. Mi aching chu na. Numei ching chu dei um pen na. Okay, kipa. Dei dei ti le, mial jong hoi ding, ching jong ching ding, Pathen jong het ding. Ilunghang le jong ei jol dem thei ding e, ti dei dei ti chu lei sida chu um lou e, ti chamkim lou e na. Jakhat la khat bou se kimu jou ding a chu. Ji ti nei ding na tiam na? Na gel dan a example a chu mi ham chu plan khat kinei chu na. 25 na hi le, 35 le na tiam i tiam chu kikha. Ki ji nei ding hi kei hoi se la ke kan ki iti se diam plan na planning ji nei di kiti jong hi mo ji nei thei hi la ti plan nei ngai na se banga sa na saving ham ipi ham chi ban chi ai chi ki nei ma san lang na si chu. Okay. Kipa men na, hichan chu in kiholim na thei in tin. Tunia tobang phat pha in pi na chunga kipa thu sei na ka kipa kitin. Ting le an ngailu, ting le football ngailu tamtah um diu ka tahsan in na. Nang na ngailu lou va jong le football ngailu jal a hin ve jong tamtah um diu ka tahsan in na. Amaho koma hi thu vai tha na nom, ahilou le kipa thu na sei nom jong le na sir pa. Nang thu thu ei tai. Viewer ho ding a na. Ti jing tau te. Kipa um in, tuni, sei le tuni tabang pa piu jana. Pathen chu Pathen koma kipa thu sei masa pen u tin. Ban le tuni chunga loi pan chi, in ho pin ho jong ka kipa in na. Tadi chu ei mi sunga hi platform hi tai. Chu hi i man chu hi ngai hi na ji. Koiman ka kipa na ji chu. Koima dang hi ta hu ngai chi bol te na, chi khat te ei mi sunga hi a um be se hi na. Chu tabang lunggel nung ne jong na. Kan pa chai. Ma ban a kei khel khel lou a jong midang jong na. Bol jong pen lang chu le. Loi pa channel jong hi lungset ten. Na subscribe pi u ten na. Khangtou. Tua ka he khelo la tam mama tan na. Chi. Machal be na ding a ji chu, ei ho promote na a ja na, chi a chu. Na subscribe pi u ten. Ka kipa e na, viewer ho, lungset ten. Ana support jing u ten. Cha ban le. Thusei thim kei pon a ka thusei, a kipan na pa da che ve le, thil ka lungdei bang ka seidoh thei ji pan na. Abang le na kimit sa na, ka kimit sa na ding a thu ka seidoh jong um nei thei na. Chi ka lunggel chu chi te bang chai pan na. Ni ni het thim vin lang. Ban le ka sei hial um le, ni ni ngaidam vin lang. Comment hoa kho thil si thil phalou a um so so ji na. Chu koi han ke he pon. Kei a kho ka kichip le le ji ma kho. Ei dem um ji na. Kei ho ka phat la, ka phat la, ka phat la, ka delete pi kit ji cho cho. Ka delete chet chet ji cho cho. Bol di cho. Thil khat um ka kichip ka podoh na, na va va na kikhat na bol pe di don lou a tile. Delete pi chet chet ji na kei cha. Cho kho ka sei hi na, mo a cho. Ka vet nom ji lou hi na cho. Mi hinkho hin na sei si di, na sei pha di um pen na. Ka sei bang a cho, ka kipa e na. Tabang opportunity nan pi jen na. Ma ba na jong hung khangtou. Jing la hung machal jing. Chu ka sei thei nom pen. Nge, kipa me, chan chu ka kiholim na thei in tin. Amasa sopipa PR7 Paulin Lal, Pu Paulin Lal, ama jong chu kan holim pin na. Ama jong chun ngailutna nei tah in jersey khat chu eina pen na. Example a chu tua hi ipi tam, sign ho autograph ti ipi ti ha, ti ho hung kila ding ti leng la, i chu von kisop kit ding, kisop lha chai kit ding. Na jersey beh chu nei ngaito pi thei le khat beh beh na, nei ngaito pi in lang. Tu season seh seh ka ti poi, season kit na nei kha le na. Ji chu lungset tah a nei ngaito pi ding na. Kan thum tho a he. Lo thei lo. Ji chu chung ka sei bang a chu nan sei a chu. Delhi a ka hung kiban pa le. Ye tam jan i la pi he ta. Min thil khat a dei chu. Ki sei ni, kipa um ding. Kipa hin na. Ki thei lo hin. Chi bang a chu, ei ni, ki he vai ge jep in na. Chi a cha. Tua, season thah hin na. Khat, ei lo le, ka kile le le, khat nang thak pe pe nga. Ka kitip na hin na. Chi chung chu ka sei nom, chung chu ya tua ka naupa chung hi, an ngaisang, an ngaisang khat ei na. Tuna chung hi, video sim ding ka ti tia hi, ama chung hi, Pitam hung da jing ka ti jong le, nom, nang jong chu atah a mu nom na. Ama jong chun jersey ati a dei jing chu, ajeh chu. Hichu bang hi, akicho mai mai hi a, mi neipi ho ho a jong ka doh ngam ji lou chu, ta, phat a ka kikoi na. Ajeh chu, ni khu khat teng le, i tu i cha te khang, nang ho min bang chu sei a, vetsah thei jing. Chu tong chu, go man lu ta tobang khat a na, en jong kikoi gu. Cho, cho, kan sei nom in tin. Pa me na, nang chunga lang kipa chu kan sei na. Na ni ni hung ding in. Ka kile le le. Thap pe pe leng na. Training kit ho na. Nge, chuchu nagel thei le, nin bolpeh in lang na. Chu achaina in tin. Ho, sir pa, ha, ikichibai kit. Pa, mo, mo, nge. Chan chu kong thou lim thei nau tante. Ole, bye bye.